Dèyaq gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m nø, Jejú gønpaq shvlá nø kapà íe wa dang dvdvmlv́m weí. Jejú gønpaq wa lòng nø màwv̄nshaq, dvpǿ màdoqshaq, vsvng tiq gǿí vsvng tiq gǿ svng, shóngnøt kèní zíò we shvrúng gønpaq svng wa we íe. Vrá gønpaq wa we nø ang rvtø̀, rà we lv̄ng taq vwv́na we, zi we, lún rà we tiq pv̀n, shvla nø vchvk we, zǿmdv̀ng we gø í rà we íe. Vsvng tiq gǿ bv̀nlì tiq pv̀n taq, tiq zàngzàng tiq lònglòng taq, vtv́ngshaq rà vtv́ng, zǿmdv̀ng rvtø̀ taq, welv̄ng wervtø̀, wedvgaq mí vdè zǿm èdv̀ng we dvrè gønpaq èziqvt dvgvp nø, vtv́ngshaq dvbú mvdv́ngshì høq, dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m lúnshì we íe. Wedø vdè rà we gønpaq dvrè èziqvt gǿ svng gø, vtv́ngshaq oqàe. Yarvtø̀ taq ngà zǿmdv̀ng we dvrè gønpaq yalòng rvt oqà wá mvdv́ng shø̀nge wa nø, oqà wa vtoshì we, dvbù we mv̀rshà mí vtoshì shá rà we íe. Pàwálv́m vdè gø mèshø̀n mètetshì dvgvp, chv̀n vnv́n rà we gønpaq vtoshì èlú nò rvt, dvbú mvdv́ngshì we Jejú gønpaq í we íe. Yadø tiqkvtkvt wv̄nshì mèlú nò, lá mèlú nò we dvrèrì, tiq pv̀npv̀n èlún bǿò ke, nøtshø̀m nø dvbùlv́m rvtø̀ angni vl we íe. Welòng padø rvgaq pv̄ngtø̀m vsvng, vsv́ngzà wàngcèrì rá vtv̄ng ràì we nø, shǿn gø mvtǿmshì we v̄le. Shagóng dang v́l lún, cúnshì lúnlv́m rvt, v́mlv́m gwálv́m nvng v́lraq chø̀m nø, vsvng tiq gǿ vsvng tiq rvp taq gvzá rà we íe. Wemvdv̀mø góngsha shiqshàn nø pà màrá, cúnshì lúnlv́m, v́mlv́m aqlv́m nvng v̀llv́m, dvyø̀ dvrè kvtnv́mlv́m, paqzí lega kàru shalv́m, dvdvm dvdøq we paqzí, pø̀ pvga yv̀mga paqzí, roq rim we nìnà rimkelv́m paqzí, móngdàn shvla dø vháng vlún dø øplv́m paqzí, dvrá vl dø ubvdìí móngdàn vsvng kaq gàr lúnlv́m, nøt vháng vlún dø wá lún we paqzírì gvzá ràì we íe. Vrá móngdàn vháng vlún nø vsvng vl we zìdvng nvng bv̀nlì shvlá vdálv́m, ní vrv̀m shvla we bv̀nlì vsvng dvpvt, vjú vl we bv̀nlìrì yadø v́lrà we vdárà we íshàe. Vrá vsvng nø døngman dø dìng dø noqngø̀m we, ang jǿngni dvdvm dvdøq we wa mvtaq, góngsha dvtv̀ng nvng pvlàcè dvtv̀ng wa we vl dø tiqdvchá, vsvng cv́ngzàcè tvrà nø kadø bø̀n bung we taq cúnshì we, shì we, kadø vmvng we, màmvng we, yarì dvpvt rá vtv̄ng ràì we vsvng íshàe. Yadø mvme dang mvme pv̀n dvda mò, dèda mò dvgvm, vsvng dvpvt rá vtv̄ng we kapà íe wa lòng nø, cv́ngzà wàngcè mv́n dvmø̀ Yehowa Gvrayí chaqdvp sháò we íe. Gvray Yehowa nø búngá mì kàru vshø̀m tut 14ciq taq ngà ǿngàe wa we ngà nø í dv̀ng wa pè ǿngàe, ang wa dvciq lvpat vl nø vlíng vpo, vmv́ngá mì wa nø shø̀nlv́m màvl we, ang wa vl pè Yehowa dvmø̀ Gvray wa pè ǿngàe wae. Hebru 13tut shvtciq taq gø cáni dèni nvpni gø màbe màyv̀ng nv̀nnv̀n cúnshì pè ǿngàe wae. Búngá mì vchuqtut shø̀mciq taq gø kapà wá dá ngò pè gvray gø ǿngàe wae. Yohan vshvttut 53ciq taq Yesu Kristuí Israeli vsvng rì kaq svng angmaqò angkup angkàng í we Abraham shini màvl dvgvp kèní ni ngà nø vlshaq pè ǿngàe vl yà ngà. Dvtan tiqtut vbìciq taq gø Asia móng taq vl we shvngø̀mré shvngøt lòng svng shø̀n we nø Yesu Kristu gvray nø vl gø vlshaq í nø vl gø vl dv̀ng wa nø dvgáni dìlv́m gø vdv́nshìshaq pè ang taqkèní gø ang koqkv́m rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø vl we pvlàcè shvngøt lòng taqkèní gø vrá Yesu Kristu taqkèní gø jejú nvng mòngzø̀l lòng nø namaqí leq lúnnøng wa yà ngì. Dèni dvdvmlv́m vchvk we nø mònggàng vsvng rìí mvshéì mvcí ngì mvyà ngì màdvda mì we jejú gønpaq vtv́ng vcv́ngzà wàngcè vsvng shvngbe rà vtv́ng nø vsvng shvngbeí lúnlv́m lutshìlv́m nvng gø̀nshaq cúnshìlv́m lòng í we sha bø̄shà. Yalòng nø rà we jejú gønpaq í nø shé gv̀msù ngí wv̄n mvlúnshì wv̄n màshvla we dvciq lvpat cúnshìlv́m gø̀nshaq chutchv́ng tvrà í we íe. Yalòng dvpvt svng mv́n dvmø̀ Yehowa gvrayí yv́ngā dvdvma nø dvpǿ màdoqshaq dvpǿ doq gø màshvla we jejú vtv́ng gønpaq shvlá vtv́ng svngpv̀n dvcì shvngbe cv̀mré shaqré lvngàré svmaré gǿ vrv̀m dvpvt rá vtv́ng we nø gø̀nshaq chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq dvpvt jejú gønpaq shvlá vtv́ng pè nø kàngpè Yesu Kristu í we svng shanshér mòngkà bok shvngbeí shvngøtshaq dvtúshaq í we íe. Rø mvtǿmshì shǿn gø mvtǿmshì oqà wá gø mvtǿmshì shvgùn shvtà mvtǿmshì we gvrayò jejú gønpaq shóngnøt gønpaq nø Yesu Kristu Mesiya wa we Emmanuel gvray í we svng laq mànáì. Yohan vshø̀mtut 13ciq kèní 21yv́ng høqshaq gø nøngmaq vdè chø̀m rvgaq taq shvlá wa rø̄shìlv́m waí wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe.